Hey, wa, hey. Oh, shit. Ah, jetzt, ja, wer kommt da? Ja, ich en Bulldog kaufe well, jetzt isch do koiner do. Ach so. Kein Verkäufer. Ich hab bloß so en kleine Rasebulldog da. En Rasebulldog hascht du do? Ja, ja, ja. Ja, mol gucke, vielleicht finne mer was anneres, was ich brauche. Du hascht jo Kundschaft da, gell? Da is so einer da von Harthausen. De Rudolf hot mer grad hie e Foto gebroocht. Jetzt, nodem unser Betzinger Buch fäädig is, kom de Rudolf uff die Idee, ha, er hätt doch aa noch e Foto, wo mer do hätt neido kenne. Un jetzt zeigt er hie die Stell, seit er. Wie alt werd des Foto sei, wann meenst du? Ah, des is gsei, ja, 1932, so vertrag. So hot des vorher ausgsehe, so sieht's jetzt aus. Ja. Do warsch du noch net emol uff de Welt. Nei, do warsch du noch net gebore. Do bin ich noch de Musik nochgelaufe. Leit, guckt mol dem Rudolf seine lange Hoor aa. Ja, ja. Mer grad gsait, des muss er sich en Zopf wachse losse. Ich bin doch mit dem Friseur verzürnt. Des tut ewe so weh. Bei dir tut's Hoorschneide weh? Ja. Lasst ihr die Nasehoor schneide, oder was? Weisst du, des tut doch weh. Hä? Nei, ich lass es noch. Ich lass es noch. Muss ja mol schneide losse. Awwer wenn ich es emol gschnitte ghat hab, die Hoor, no stehn se am Rewe naus. Un jetzt sin se so lang, jetzt brauch ich gar net, die hange dran. Ja, so mach ich's grad aa. Ich lass jetzt aa naliege, so. Ja. So ungeschickt is es gar net. Ja, schun, ja. Vielleicht kriege mer den noch no, mit dem Zopf. Ah, ja, ja. Will mer mol den Verkaufs... Ach so, wart, noch kann mer nei. Also. Jetzt misse mer den Mann aa noch druff tun. So. Ja, schreib schon danach. Der Firname, los mol. Sag mol, noch en Harthauser derf jetzt aa mol druff. Los mol. Dass de Harthauser aa googelt. Ich weeß, der Firname Harthauser mol rumlaaft. Rumfährt. Rumfährt, okay. Tschüss. Tschüss, komm gut rum. Des is der August Spack, der war doch frieher Ortsvorsteher. Ja, hot er grad gsacht, der war Ortsvorsteher vun Harthausen. Ja, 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 ja. Ja, wart mol, guck do. Do geht's noch en Eingang nei. Ja, jetzt zeig mol. Solle mer mol vun inne noch neigucke? Do musst du inne nei. Dann misse mer dann... Derf mer schun filme, oder is es e Iwwerraschung? Filme, nei, des darfst du doch mache. Is des de Chef? Des is jo egal. Des is jo de Jung, der des macht. Genau, ja, des is jo sei, mer hätt es jetzt aagucke derfe, bevor es fäädig is. Ich bin bloß, so, vielleicht gibt's jo noch e Eröffnung. Ich bin halt Rentner, ich. Ja, du bisch doch Praktikant jetzt, der Senior-Praktikant. Oh, is jetzt halt e wenig en Durenand. Oh, des is doch gar net schläächt wore, du. Nei, des, ja. Jetzt guck mol. Ha, guck mol, den Bode han ich aa owwe drin. Ja. Was soll mer sage, wart mol gschwind. Ja. Oh, nee, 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 awwer des... Wart, muss ich grad mol gucke, han ich den aa? So en ähnliche han ich owwe drin. Ich hab gsacht, guck, die sin gut zum Verlege. Ja, do kommt dem sei frierer Schwiegervatter, der macht gut am Sein. Die sin gut zum Verlege, die Dinger. Die sin echt mit dem Klickprinzip genial. Un nei is drin tauglich, weescht, wenn do ewe Leit rumlaafe da und so. Der is gut, der is gut. Pflegeleicht. Doch, do hot er jetzt e gudi Wahl getroffe. Ja. Des is jetzt leer. Und wie wöllt ihr des mache? Wie stellt ihr des eich vor? Was? Weescht, wie wöllt ihr des einrichte? Do halt dann. Ah, ja, awwer des will ich, do lass ich de Junge mache. Do schwätz ich mer nix drei. Oh ja, awwer des wert doch, des sieht doch gar net schlecht aus. Guck, do owwe. Opa Service, kann mer sehn, mit de Kamera. Ja, ja, ja. Mol gucke, ob ich es herzoome kann. Leit, kann ich net verspreche, dass es scharf wert, so schön scharf stelle mit de Hand. Opa Service, wer hot des gschenkt? Des han ich aa mol gekriet. Ja, des is jo cool. Gut. Guck mol, des is aa e Stihl-Bild, des hot er net gschenkt. Schun e altes Schild, oder? Des is aa schun 60 Johr alt, des is... Ja. Schun, des sieht jo gut aus. Doch, des wert, des wert gut. Do bin ich echt gspannt nach det. Hoffe, oh, des is aa, wann du so denkschd, de Heizkörper grau gemaalt. Der sieht geil, der sieht gut aus. Ja, des hot sich gemacht. Un hinne orange. Hinne. Des hot sei Tochter gemacht do. Lea. Lea, echt? Ja. Respekt. Ja. Respekt. Weescht du, guck, un die Bulldog kann mer emo, okay, do, hie do. Oder kann mer emo richte. Ja, awwer verkaufe duscht du keine meh. Hä? Verkaufscht keine Bulldog meh? Oh, awwer ich hab gebrauchte halt noch drin. Ja, awwer net mit neie handelscht nemme, oder? Oder die neie sin nimmi so gut wie die alte. Oder hot de Chef, de Junior-Chef noch was vor? Ha. No in den Traktorhandel einzusteige. Ja. Nei, nei, neie, des hot kein Wert meh. Na, kauf. Brauchst jo gar nimmi verkaufe, die sin, wie sacht mer? Das sind ja Panzer, das sind keine Bulldog meh. Ja, da hast du gar keinen Platz daheim. Ja. Ja. Na, so ein Heizer habe ich auch noch, der ist gar nicht schlecht. Da hat sie das Leiterle weggehabt und da rum, die Stiege, wo sie hat, das wieder runter und ich gehe raus und kriege da nach. Da hat er Ski da gemacht. Ja, da bin ich auch gekommen, da nageflogen. Doch. Hat er nichts da? Weil, nein. Sieht schon ein wenig kleiner aus. Hä? Sieht schon ein wenig kleiner aus. Ja, ja. Na ja. Ah, du bist halt zäh. Gut. Die OSB-Platte haben sie bloß eingelegt oder verschraubt? Ja, ja, und verschraubt, das hier, das da ist verschraubt. Ja, und dann muss man es noch, so, wie sagt man? Ah ja, da kommen noch Leisten raus, wow. Doch, das sieht gut aus. Cool. Bist du müde? Hä? Bist du müde? Aber alles. Ich stand einmal auf heute. Gestern bin ich um 5 Uhr aufgestanden, heute um 5 vor 6. 5 vor 6? Ja. Und doch, warst du da heute? Hä? Warst du da heute Morgen? Und dann mache ich zuerst Feuer und dann mache ich Kaffee. Und dann hole ich Zeitung. Dann lese ich, was Neues gibt. Ja. Guck, alte Säge da oben. Und weisst du, was noch, was mir immer so einfällt? Hast du das schon mal auch, oder ist das schon mal drinnen gewesen, wo die Bombenlöcher sind? Nein. Hä? Da im Wolfstal, oder wie heißt es? Nein, in Bern. Gerthausen noch? Da, nein, da, nein. Da haben sie doch einmal. Ja, beim Herle meinst du jetzt, oder? Nein, in Bern, ist da. In Bern, ja. Da sind wir eben angelaufen, früher auf den Felixfelsen nauf. Ach so, dort so weit dann, okay. Und unten im Eck rechts in dem Wald, da sind noch drei Löcher. Und da hat ja mal, das war kurz vor dem Ende vom Krieg, sind da mal drei Flugzeuge geflogen, die sind eben in Augsburg nei geflogen. Einmal, weisst du. Und da sind drei raufgeflogen. Und dann haben wir gesehen, wir sind vor der Werkstatt gestanden, der Sattler, Bäckerwirt, der war, glaube ich, noch dabei und so. Dann haben wir aufgeguckt, sind die Flieger geflogen und patsch, patsch, hast du gesehen, drei Bomben hat sie fallen lassen. Hast du das gesehen? Bist du, ja. Aber ja. Und die sind weitergeflogen. Und weisst du auch wieso? Die haben gewusst, die haben noch Bomben gehabt, die haben sich nicht so reingesetzt, sondern die haben müssen, jedenfalls, wenn die in Frankreich oder so gelandet wären und hätten Bomben noch dabei gehabt. Weisst du? So nehme ich an. Die waren, die denken, wir tun den Leuten nichts an dem Ort. Das stimmt, ja, da hast du recht. Ja. Ja. Guck, du weisst noch zurück. Leute, jetzt müsst ihr euch das mal vorstellen. Guck, jetzt steht der Mann da hinten im Schaffhäs und erzählt da, da läuft er echt Gänsehaut nach, und erzählt da mal geschwind die Geschichte vom Krieg, als wär's gestern gewesen. Ja, ja. Da bist du schon da hinten rumgesprungen, wie alt warst du noch? 10? Ja, ja, da warst du 10, oder? Am Ende vom Krieg. Nein, das war 9, wie 10. Du bist Jahrgang 35, Ende vom Krieg war 45. Ja, das war 9, 10, so, ja. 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 Und hast auch schon mitgeschafft in der Werkstatt? Ha, ich bin die 11 Jahre da gewesen. Leute, stellt euch das mal vor. Da ist der Rudolf schon in der Werkstatt gestanden, wo sie selber da hinten Bomben geworfen haben. Ja. Und der Rudolf steht immer noch in der Werkstatt und schafft. Ja. Das ist, wow, da kriegst du Gänsehaut. Ah, ja. Ah, ja. Rudolf, du bist echt, wow. Da fällt mir jetzt gar kein Wort dazu ein. Da ist ja wie am Ende vom Krieg, das ist jetzt halt wie bei Corona. Da hat man ja müssen verdunkeln. Man hat müssen überall die Fenster, hast dürfen nicht mehr, die hat man zugeklebt mit schwarzem Papier. Weisst du, einfach bei Nacht kein Licht brennen lassen, höchstens einmal eine Kerze in der Küche. Im Land, auf dem Land auch? Hä? Auf dem, ja. Also ich dachte, das haben wir nur in der Stadt gemacht. Hallo? Echt? Okay. Hallo? Ja, ja. Und mein Vater hat doch einmal das Auto, wir haben ein Auto gehabt, ein Opel, was weiß ich, was ich. Und den hat man, den gerade noch, hat man da na gestellt in den Wald rein. So ungefähr so 300 Meter da unten im Wald, denn ich weiß den Wald auch noch und die Stelle. Und das war eine kleine, und da haben wir das Auto reingestellt. Jetzt ist einmal mein Vater auch mal nagelaufen und hat einmal wieder geguckt. Jetzt hat er da schwätzen in dem Auto drin, da hat er gedenkt, Heiland nei. Jetzt waren die Soldaten mal emigriert sind, praktisch, man hat ewig gefragt, mal so, wie seid oder wie mer sagt, Tailfingen is un Ebingen, so do owwe. Weescht, sin die noch bei Nacht umenander gelofe. Wie emigriert, du meinst desertiert? Ja, sin, mer sin verwischt. Also desertiert, sin abgehaue? Ja. Ware des vun Landsmänner deutsche Soldaten, oder? Des sin Deutsche gewese. Deutsche Soldaten. Ah, die sin die. Also, ja, klar, bleede Frage vun mir. Des geiht net meh weiter, ja, noch sin die, ja, hallo, abgehaue, wenn se die Deutsche verwischt. Des is mit Kriegsgefangene verwechselt grad, ah, ja, ja, du hast recht. Ja, ja. Ja. Ah, die is, okay. Un do hot die Kerle Hunger gekriet, scheinbar. Do is mei Vadder rauf un is zum Leon rauf do owwe un hot gesacht: „Du, Heiner, mir hot aa nix gekriet, mir hot, glaab ich, Fleisch gekriet oder so. Mir sin aa Fleisch.“ Un der hot e paar Würscht mit un do is der do nagelofe mit der Tasch un em Stecke un hot do, oder mit der Gabel un is do nagelofe un hot dene des Esse gebrocht. Die hot Hunger gekriet, die Kerl. Ja, ja. Des sin jo lauter Junge gewese. Ja. Ja. Siehscht, was du noch alles weescht. Ja, so is es, ja. Un sunscht grad mit gesundheitlich, Corona? Nein, ich loss mich aa net impfe. Ich will noch gesund bleiwe. Höchstens mol so e Sputnik-Spritze. Ja. Ja. Des dät zu dir aa noch passe, ja, Sputnik-Spritze. Hoscht du schun mol? Was? Ah, hoscht du impfe? Ja, ich weeß aa net. Ja, sicher. Ich waad mol aa, awwer tendenziell, awwer mer muss uffpasse, weil do widder, sage ich, die Ilona will meh wie mit mir en Termin, awwer ich sage: „Loss mol, die kannsch mache, wann de witt, i gang jetzt mol net mit.“ Ich will net noch krank werre. Ich waad jetzt awwer aa. Ja, un na ja. Na ja, eigentlich hen's it vor, ehrlich gesacht. Nochher kann ich net meh denke un krie noch Blutgerinnsel oder wie es heißt so. Wenn du net meh denke kennst, des wär schlimm. Ja, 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 ja. Hätt jo gar kän Nochbar meh, mit dem ich so Film drehe kennt. Ja, so is, ja. Ja. Du hoscht heit gar kän Ding dusse stande, schun, ich hab gar kän Rasemäher. Rasemäher? Ja. Ah, die do drin, ja, ja. Ah ja, weescht schun, los. Schau e paar. In everything du hoscht zu. Schau e paar do, manche heiret s Gras schun wachse. Ja, un du hoscht jo aa Schneefräse, weescht, bei dir sieht mer immer, wenn's Friehjohr kummt, wenn Schneefräse austauscht werre gege. Obwohl, des geiht schnell. Deine Rasen, ja, ja. Des geiht schnell. Guck, do schau e paar. Do sin die beschte Modelle, des sin die, die kumme do mol noch dran, ja. Die Rennwage. Ja. Do is awwer vill do. Des sin gebrauchte, oder? Ja, des sin gebrauchte, des is e neier, des is e, un der is genuch frei. Do, un der gefährt immer do. Ja. Oh, genau, e gebrauchte vun dir, der is zäh, der is gut, der laaft noch. Ja, ja. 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 Der schneidt sogar des Gras stumpf. Du muscht halt äfach immer Benzin rein tun, wenn er net laaft. Weescht, mit de Zündkerze han se jedes Johr. Ja. Wahrscheinlich werd es jedes Johr widder sei, ah, dass se ja. Widder, ja, ja, widder, ich hab mer extra de Zündkerzeschlissel gekauft. Ja, ja. Dass es selwer wechsle. Nein, des brauchscht du immer widder. Awwer sunscht, bis uff des, dass Zündkerz, ah ja, immer irgendwie hingeiht. Ah, ja. Laaft der Dinger brutal gut. Ja. Oh, hoscht widder Reife gekauft, dass mer widder wechsle kenne? Die kumme uff de Bulldog nauf. Die do, dusse vum Bulldog, die machscht du jo noch. Ja. Ja. Was koscht do so en Reife? Jetzt im Verhältnis zum Autoreife? Ja, 150 Euro oder so. Des geiht awwer. Des geiht. So e großer? Ja. Echt jetzt? Ja, ja. Ich hätt jetzt teurer eingeschätzt, awwer des geiht. Die kumme do dann uff de Renault-Schlepper. Die sin heit nochgekumme. Heit Morge, ich dun ewe Zeitung hole. Dann dun ich uff, dann bin ich hier zur Hausdier nausgekumme. Jetzt is do vor de Hausdier do geleent. Sei Paket, de Stützrad. Oh je. Ja. Weil do hot's ewe annere Fahrer, die meischte han's ewe do vor de Werkstatt do. Awwer es is jo gleich, do die Anordnung, Hausnummer. Also für alle, die sehe, dass de Rudolf jetzt sei Mask unne hot, mir han aa frische Luft do hinne. Ja. Ich han mei, zum Zeige, ach so, ich han mei uff, awwer mir han aa frisch durchlüftet. Jetzt hab ich aa uff. Awwer du? Ich hab sie aa uff, ja. Ja. Awwer mir han frische Luft, weescht, dass ihr bekundet seid, ich han kee Mask uff, also wie gesacht, ich han mei die ganze Zeit uffgehot. Ah, ja. Un de Rudolf, mir han do aa gut gelüftet. Ah, ja. Gell? Es geit jo immer so Leit, wo denke. Ich guck, der is aa am Bulldog, der is, aha. Oh. Was hast du jetzt da auseinandergebaut? Hä? De Achs raus da. De Achs is he. Ja, weescht. Oh, mit de Granate, das muss man noch. Da musst du jetzt die nachbestellen, oder kriegst du die noch? Ah, ja, ja. Ja. Na gut, dann is es ja ein wenig milder die nächsten Tage wieder, gell? Ja, aber Gott sei Dank. Dann kannst du wieder mal draußen schaffen. Gott sei Dank. Aber ja, können wir auch wieder mal ein Video drehen wegen dem Scheiß. Ja, ich geh gern raus, da is frische Luft. Da kann man die Maske mal wieder wegtun und drehen. Ja. Das hab ich jetzt auch schon lange nicht mehr beim Rudolf gesehen. Weil du einfach drauf gucken musst wegen der Maske und ach komm, das macht doch gar keinen so einen Spaß dann zum Filmen, wenn der Rudolf eine Maske aufhat, dann sieht man sein schönes Lachen wieder. Nein, was will ich sagen? Wenn ich die Maske da oben hab, das geit warm daheim, heiß. Du, im Winter, gell? Ja, ja. Im Winter ist es gar nicht mal so schlecht. Und dann bin ich auch da oben gewesen, im Warmen. Sitze in der Stube drinnen und denk, Heiland, na ja, aber jetzt hast du Maske noch da, jetzt is mir schon gewesen. Ja. Aber weischt, was man kriegt mit der Maske? Mit den anderen, die ich hab, da kriegst du Schlattohren. Ja, das, ja. Weischt? Ja, ja, ja. Die Ohren. Da gibt's doch so Bilder im Internet, dass es nachher andersrum na tun musst, damit du es wieder zurückbiegen kannst. Ja, ja. Die nächsten Jahre. Ah, nein, no hörsch besser. Meinst du? Nein, ja doch, no hörsch besser. Ah, weischt, alles will man auch nicht hören. Ja, ja. Ja. Ja, ja. Und das sind auch zwei alte Bulldog. Hier da. Ah, die wird man verkaufen. Hä? Die wird man verkaufen. Nein, da kommen die Reifen nauf. Ach so. Aber die gehören, das sind die, oder? Der eine schon da, der. Ja. Der Vater? Ja, und das ist deiner. Der andere hat gewitzt. Aber? Oh ja. Weischt, wie man zu denen gesagt hat? Der heißt Bauernschlepper, aber mir hat der schon gesagt, das is der Rucksack-Bulldog. Ein Rucksack-Bulldog, weil der hat das Getriebe und alles da hinten raushängen. Weischt, da musst du mit dem Arm schaffen, da hinten. Ja, weischt, das sind die Schalthebel. So. Na ja, guck, der ist schon ganz schön porös, ja. Nein, da kommen die noch hin. Jetzt haben wir TÜV ghet am Wochenende, gell? Ja, ja. Haben wir, ah ja, es lohnt sich. Sind viel Bulldog da gestanden. Ja, ja, ja. Ja. Ja, das ist ja der Orts-TÜV, da kommen noch immer wieder noch, das ist ja alle Jahr im März. Und no einmal kommen, mei, sagen wir, 40 Bulldog und no bloß 35 oder so, das wechselt. Das ist immer dann, da guckst du raus zum Fenster und denkst, wenn ich das erste Mal gesehen habe, denkst du, da ist ein Fest bei dir. Ah ja. Aber das lohnt sich dann. Haben wir auch ein Bier getrunken, so ist es. Ha noi? Ah, ja. Jetzt gibt's Saga. Am heiligen Samstagmittag trinkst du schon ein Bier. Aber ein Bier ist schon. Noi, es war ja eigentlich morgens scho. Ja, nein, nein, das tue ich. Frühstücksbier geht. Er hat schon was gehabt. Wer? Da, der Ding. Ach so, Kollege, der da war. Ja. Das hast du aber nicht verraten. Er hat schon so einen weiten Weg gehabt. Ah ja, das ist ja. Nein, das sind kleine, wa? Ja, 0,3 geht ewig. Ah, wa. Wa, ah, das kannst du ewig trinken. Ja. Oh, sag mal, du hast so viele Baustellen. Jetzt hast du da hinten den Bulldog da auseinandergebaut. Ja, und da, und da. Nur mal zeigen. Und das ist da hinten eine chinesische Baustelle. Was baust du auch da? Das ist dran, hey, guck da. Hydraulik hier, oder was? Stützrad, da. Ach so, und wieso hast du denn da? Stützrad ist hin. So eine Seite, da liegt's, guck. Oh. Ja. Wenn er steht, ist weg da. Ah, hey. Schau, komm, komm. Ja. Dann ist das Wichtigste verpasst heute schon, hä? Ja. Guck, und der ist auch ein alter da, der da. Das ist ein alter Kramer, der kann gestanden singen. Das ist auch ein schöner, ja. Und der Bussle, mit dem kommst du jetzt klar, oder? Hast du keine Rückfahrkamera drin jetzt? Oh, geht da, ja, ja, Rückspiegel da. Du fährst auf Gehör, oder? Ja. Ah ja. Ja, nein, das wird auf jeden Fall auch, die kenne ich nicht aus. Ich weiß jetzt nicht, da tut's noch piepen oder nicht, das weiß ich nicht. Ach so, Rückfahrding hat er drin. Ah ja, komm, die Sensoren. Nein, ich weiß nicht, die kommt doch vielleicht da runter, ich kann's nicht sagen. Doch, das wird wahrscheinlich die sein, oder? Können wir jetzt sagen, sind sie die da, die Sensoren? Die da. Ja, ja. Na gut, wenn sie noch piept hat, dann bist du. Nein, da fahr ich doch. Ach, du, weil du Bulldog da hast. Das sind jetzt Renault, das sind Franzosen. Ja, ist Renault. Das ist ja unglaublich. Der ist von Winterlingen, der von Bitz do hinne. Ja. Und dort unten steht der Suzuki, Dreirad. Den verkauft er, oder? Ich weiß nicht, den will ich halt zulangen, tue den noch innen anmelden. Der Klei. Der Klei. Aber drum muss man wieder anmelden, also, es läuft ja recht gut. Ja, der merkt, dass ihn loswerden. Ah ja. Man kann es gerade mal rein, gell? Du, der ist schon geschickt, so ein kleines Auto, aber da kannst du überall parken. Das tut's doch. Ja. Gut, dann kann ich jetzt wieder ran. Ja, ja. Wir wissen gleich mal wieder, dass es dir gut geht. Das ist wichtig, die Frage, die ich noch. Doch, doch. Und wenn schönes Wetter ist und man wieder raus kann, du mehr draußen schaffst, dann komme ich auch wieder rum. So, ja. Dann kann man wieder mehr ohne Maske filmen an der frischen Luft. Ja, ja. Oder? Ah ja, dann sitzen wir mal im Bauwagen rein. Ja, das haben wir auch wegen lauter Corona nicht, aber man darf ja mit zwei Haushalten, glaub, gerade und zwei Personen, oder wie ist gerade? Ah ja. Also wir zwei dürfen, glaub, reinhocken. Ja, da tun wir halt ein paar hinten rein. Ich glaub, wir zwei dürfen reinhocken und ein Bier trinken. Ja, ja, ja. Das ist stark, das, ja. Na, der ist schön, der Bauwagen. Ja, das ist gut. Ja, scheinbar frei. Das ist gut. Also gut, Rudolf, dann nehme ich jetzt nur dein Dings mit, dein Foto. Ach so, ja. Scan das ein, ich nehme es nachher mit. Ach so, ja, ja. Und dann bring ich dir's wieder. Ja. Die Tage, wenn ich das nächste Mal halt zum Filmen komme. Ja. Nein, das ist gut, ja, ist egal. Das ist doch auch los, was Verkehr heute, ne? Ich hab noch ein paar so Bilder da, ich muss einmal raussuchen, bloß hat der Rudolf auch. Weißt du, da waren wir doch einmal mit der Musik in Aasen. Musik, dort. Ja. Da sind viele drauf, die nicht mehr leben, auch. Weißt du? Ja. Aasen, weißt du, wo das ist? Nein. Bei Donaueschingen. Okay, war noch nie, nie gehört. Was ist da besonders? Ja. Hä? Was ist da besonders? Da sind wir na mit der Musik. Ja, was ist da besonders? Hä? Der Gore Berthold hat einen Kriegskamerad gehabt, was weiß ich. Ach so, ich hatte aber keinen. Und dort sind wir nagefahren. Okay. Ja. Und dort habe ich die Isetta gehabt, ich bin selber gefahren. Du hast Isetta gehabt? Isetta, ja. Ah, nein. Und weißt du, zu wie viel sind wir heimgefahren? Zu fünft in der Isetta. Ah, nein. Zwei hinten oben gelegen und drei neben, und dreifach neben mir, ja. Ja, ja, ja. Da ist ja dein kleiner, ich weiß nicht, dein kleiner Renault, ein Peugeot, ein Riesenauto dagegen. Ah ja. Der Isetta. Einwandfrei. Ah, jetzt darf es mal wärmer werden, Mensch, Heiland, ne, aber auch. Ja. Ja, ich will jetzt auch mal wieder. Du, letztes Jahr hast du auch gesehen, so wie du selber beobachtet, Vögel, da sind Vögel da gewesen. Vögel, ganzer Schwarm da, gucken. Ja, im Winter waren mal so Dings da, so Buchfinken. Auch. Ja, aber das, entweder waren das schon Staren oder Amseln. Ach so, ja, unsere Dinger, weißt du, wer schon da ist? Unsere Rotschwänzle. Ja. Die kommen ja jedes Jahr. Ja. Die haben wir uns vor ein paar Tagen erst mal gesehen. Die sind schon da. Ja, bei mir, ich durchs Leben. Die nisten die einfach in oder um der Garage. Ja, letztes Jahr haben sie in der Garage genistet, die haben ja Löcher drin. In der Wand, dass sie rausfliegen können. Ich denke, die nisten das Jahr wieder in der Garage. Ja, da früher mal, da hinten haben wir so eine Deichsel lehnen gehabt vom Gummiwagen. Und dann stand die einmal so da und da war Zugmaul husse. Und dann ich denke, Heiland, da fliegt der wie ein Vogel rein. Ein Rotschwänzle hat das Ding unten reingebaut, weißt du? Ja. Ich stand da und ja, ja, ja. Die sind sowas von zuverlässig, wie die jedes Jahr wieder kommen. Ja, ja. Unglaublich. Und nachher Dings kommen, die leben ja auch zu, haben wir da. Wie sagt man denn? Wie sagt man denn? Nein, so ist Bachstelze. Bachstelze, Vögel. Ja, da haben wir noch kein Nest gehabt, die kommen bloß zum Fressen, oder? Die gehen bei mir eben oben rein, da sind die Hohlziegel. Da haben wir kein Zement mehr da, die hat man ja nur so drauf. Ja. Dass Luft rein, raus. Ja, jetzt sind sie oben, denke ich. Ja, ja, ja. Da geht der eben innen rein. Da drinnen erst. Ja. Ja. Also gut, Rudolf, dann gehe ich wieder rum. Ja, und ich tue ein wenig noch etwas. Und nachher sehen wir uns, gell? Da kommt der Junge und sagt, Papa, was geschafft? Ja, ja, das meine ich, da müssen wir uns gucken, dass du. Ja.